Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq, vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèni rá tiqkvt pvlacè nònggùn lu shvlam Gvray mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut, 41 kèní 51 vdùng taqkèní íe. Shvlē Bóy svng Yesu di we mvshǿr, nǿng vrv̀m Yesu angpè angmè ní nø Yerusalem bóy svng die. Ang bvt 12 nǿng høqa nànǿng gø, angwà bóy vtúng dø cà nò nø, angmaq wedø bóy svng diá mì. Bóy wá dv́ng bǿà rvt, angmaq loá mì ke, lvngà svré Yesu nø, mèpvnglap Yerusalem ø vla ráà we, angpè níí nø mvdǿ mò. Ang nø rvmnvng cèrì nvng vleá mì lá nò nø, tiqni dí tvrà høq bǿà ke, angrì angrvprì nvng vshá ke, vsvngrì dvhø̀ ø láò nìgø, ang svng la mvlun bǿà rvt, angní nø Yerusalem svng bvt vtv́ng nø láá ma. Vshø̀m ni mèpvng wa, noqngø̀m tø̀ng nø vdùng ø, ang nø shvngøtshúrì dvhø̀ ø rung nø, angmaq kà gø tá ma nò nø, angmaq svng røt gø røp ma nò nø, vl da we angníí lá lún bǿà. Ang kà táò rì shvngbe nø, ang zitnøt rv́lnøt vl we nvng, angí vtà ngò kàrì svng dàe. Ang svng yv̀ng bǿà kvt, angní vtiqá mì. Wekvt angmèí ang svng, vcèá, pàwálv́m ngàní svng yadø dvshá èwāshàe ma. Nvpèó ngàní nø, nà rvt nø nøt dvshàshì sórí, nà svng lávtshà a lòe. Angí angní svng pàwálv́m ngà svng èláshàe. Ngà nø vpè chø̀m taq v́lrà we svng, nàníí mèsháshò ma a lòe. Iwe, angí a lò kà svng, angníí mvcí ngò. Wekvt ang nø, angní nvng tiqdø, yøtshì nø, Nazaret mvrìng svng loá mì. Ang nø, angníí øpmò we lv̀mpvng, kà tā nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø, ang nøt vdùng ø, kà yadv́ngte shvngbe, mvzø̄ ngòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí, Gvray mòngsvròng, vtoshì leq lúnnøng. Shvngbe svng pàmvrá.